Ya, kita nggilo, guys. Cek kok boi sih. Lokasi sempane. Ani. Ini keu sih. Jadi keu re. Ina e, anan ro. Waura made waja saja. Pala kabune waja tau nggahi? Itu tau. Biar tahu aja. Coba kira. Ya kah, dulu mai. Ya, biasa anu de. Biasa HP di tas sih. Kani kai sente si, Bang. HP. Di tas re. Rokok. Ake Joy, au si ke Joy, ara Joy, keu ke, mai ja, mai keu ke, keu ke. Kiri, kiri, kiri. Oke. Keu. De, de. Au di tau re. Itu kalau Mantap, Bos. Mantap, Bos. Nai, domba. Nai? Sekali tombak langsung dua, guys. Kabune ke. Caki tau di lokon. Nah, sama bus buah ni. Oke, oke. Kita dekat dulu. Naraka pirata. Intinya jangan dong kan isu sih. Tu batau caki lokon si. Nah, di pala kaki nak sisa aja. Tau di tas ni. Ede tau kain de. Ede pe wa'a anu de. Oke. Anu lokon de maksudna de. Ya. Tini, ya, cakim nggedera. Ya, guys, balik. Ti kapi ndo. Ti. Caki todo, caki todo. Caki di dia tawar. Nah, era. Ede kapina. Hah? Orang lain. Kekius gua. Ah, laina. Be ku orai ro. Weha, weha kapin po ni. Te co'o hori li jam mada si. De nggomi wali. Ih, salah. Apa mbak Ana? Iyo, ni itu kabune si ma ke. Oke, oke, oke. Heri rokan dei. Hah? Na bau? Heri rokan. Eden bune si ake, ngoap si. Hah? Iya, ede si lampar. Oke. Au si. Heri roka. Heri roka de, dia au. Dan heri roka de kan. Si, si. Kota jero. Oke, oke. Ina e. Tumba ke. Oke, bintang. Ini bintang kan. Oke, me apa? Oke. Nah, baru. Iya, Joy, Joy. Tancapkan bujanya. Iya, mantap. Nah, yuk kumpul lagi. Itu bagus malah. Kilo, kilo, kilo. Susah. Pai wa'a ente parah, Pak. Iya. Keu lagi, guys. Ai, kena ai si. Iya, de, untuk doang lokon de. Oke. Mati sudah. Kani coba tuta sente. Cambi. Nam loa mbali waka e. Nam lampa ta ari. Info ka kapin de. Caki tau lo pake ke lokon de. De. Nai. Cuma buka pet. Nai. Inggris. Coro. Cek, panen, panen ni. De. Nggilo lampa ta ari. Pada lampa mpo apa tuh? Eka rohku nambe. Ish. Ki wali sinas. Tau cu de ngancana kandede ni. Ih. De. Tau lu de asan de. De. Nggori po de. Pogo. Ini taho de ini ngancangan ni. De tau lu tadi. Ini ngancang. Ira susah mbali de bae mbek de. Ede, dou kani sente. Cara, cara, cara. Kau kani ke tuta ngero. Jambi. Na iha ba sente de. Be, be, buha boi de. Ede tahan. Tiwara di nggilo kenton. Oke. Cihi lu'u ntede ra. Iya. Timun ra. Iya. Demi dia belenga. Nah. Dia baju kok hancur, cuy. Oke, oke, oke. Kador. Ai de dolang. Pi jambuta tu basi. Oke, lain sia kira. Kira. Oke, apa lagi? Lain sia kira. De. Sia kira. De. De. De, de, oke. Aina dua de karombo ra. De aina kau lu'u ni. Ya, kirimam de. Ih. Lihat sente dulu. Ede lao ku. Ne'e mbu'u. Anan si. Tiwara masalah. Loa pa rakam nang kadi sente HP re? Hai. Iya. Be si matan sabali ya. Nah. Cumpu cili lai kan. De, de. Nah, ih. Wento, wento jadi ta. Dori po. Ake ni, dori ede ma caru no ke. Susah ndi kelo. Nah, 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 wah, nah. Be si de kelo ge. De kelo todop ni, ya. De. Wara target wida, sarai ternyata raka. Rai, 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 rai. Nanti kakung kena depan ya, tinen tino ake doho. Nggori urusan wida to'i de sini. Iya, de. Kan nggori de. Sedih dulu de. Mai di luar nyasar. Oke. Sebut tahu. Ede si. De, wara wali po ta ake nganaina de, ngombe, lah, kan. Wara wali po nganaina wida. Mbak, ini mbak, ini. Nah, nah, nah. Nanti kita tahu sente re. Bisa sente na re. Kalampa ra tadi gini. Era. Oke, balik. Wida. Kau, kau, kau. Iya, mantap. Mantap, bosku. Di sebelah. Sebelah ini. Be. Lain ni. Cara nasi sente. Ai, de sente ompu mbica ndede si. Wa'ura iha sente dula. Pira penggilon. Mada wati sambil nente, nente si tuta de. Wunga losa. Ede susah wali po. Oh, iya. Waktu ba au si mata. Mada ne cocok, cocok. Tiraka. Ini pocong. Kira tahu gue. Kelo po kai dei, ta dei de si, raka deme ro mas, ta dei de kelo. Ya. Kelo mana de? Ya, ya, te de ne. Ya, de. Ah, susah li caki. Pe embe wa'u nggori ke. Virgo nggori. Iyo pa, Ina. Pala lao apa li tan. Ese, ese wadoro. Be wali sanan ke. Ina, be wali sanan de. Nah, itu aru ana, we. De, kilo kan de, de si. De, de. Kan nggori de, kilo ku ma ipi. De. Tau mbali, tau ku campo mbali. De, ana, bro. Aru ana au na. Indah. Oke. Wara saro. Iyo ta. Rai sentuda au sia aka de. Kan dah. Dua. Ni lao dua ka. Rai mbali ra ko ma. Oke, apa ke? Au si? Ke uta apa de? Uta. De, uta au mi de. Uta lopo ngoni. Ah, poda na. Au ede? Ede mere. Itu apa de? Bete. Oh, lain. Mere. Itu uta. Hah? Pisto ya rezeki masih seneke. Wara lita tambah ini. Ya. Abune sadu kita sempit nah. Uran dampe. Ai, HP ni. Baru lihat salah sih. Biar plastik ini. Tadi. Oh, sungkup plastik yang ini deh. Ini si. Sente HP. Jarang ni. De wa'ura tau sara'a ma hanu kande de. Packing kande de. Rondo ali po lampa. Irai ake jina re. Sosore. Ya deng, ai au si. Ya deng, gawo ya di kayak itu. Pura raka Honda si. Aman loh, Bre. Kunci Honda wali ta be li kumbi. Dia lebih tak ada. Honda wali lampa lese kali sini. Mau kembali ke sini. Terus dua baru. Bentuk kula salah satu. Ya, pasti mbeca we, dahu. Ya, mbeca, Rona. Kira-kira yang kapan hari. De wati mbeca aja. Ngaran mbeca de, sama wali ta au na. Mari sira. Mari sini.